ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱠᱚ ᱡᱚᱦᱟᱨ᱾ ᱟᱨ ᱛᱮᱦᱮᱧᱟᱜ ᱵᱞᱚᱜ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱛᱮ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱯᱮᱲᱟ ᱦᱚᱲ ᱠᱚᱜᱮᱧ ᱥᱟᱹᱜᱩᱱ ᱫᱟᱨᱟᱢᱮᱫ ᱯᱮᱭᱟ᱾ ᱤᱧ ᱜᱮ ᱥᱩᱨᱮᱱᱫᱨᱚᱱᱟᱛᱷ ᱴᱩᱰᱩ, ᱟᱯᱮ ᱠᱚ ᱛᱟᱞᱟᱛᱮ ᱱᱟᱣᱟ ᱦᱟᱹᱠᱩ ᱥᱟᱵ ᱵᱞᱚᱜ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱟᱹᱜᱩ ᱠᱟᱛᱮ ᱤᱧ ᱥᱮᱴᱮᱨ ᱮᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱛᱮᱦᱮᱧᱟᱜ ᱛᱟᱹᱨᱤᱠᱷ ᱫᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ 12 ᱡᱟᱱᱩᱣᱟᱨᱤ 2026, ᱥᱳᱢᱵᱟᱨ᱾ ᱛᱚᱵᱮ ᱫᱮᱞᱟ ᱵᱚ, ᱛᱮᱦᱮᱧᱟᱜ ᱱᱚᱣᱟ ᱦᱟᱹᱠᱩ ᱥᱟᱵ ᱵᱞᱚᱜ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱫᱚ ᱱᱚᱰᱮ ᱠᱷᱚᱱ ᱜᱤᱧ ᱮᱛᱚᱦᱚᱵ ᱠᱮᱜᱼᱟ᱾ ᱱᱚᱰᱮ ᱫᱚ ᱱᱟᱜ ᱡᱟᱦᱳᱠ ᱟᱞᱮ ᱟᱹᱛᱩ ᱦᱚᱲ ᱜᱮ ᱱᱟᱜ ᱡᱟᱦᱳᱠ ᱱᱚᱰᱮ ᱠᱷᱟᱛᱟ ᱨᱮ ᱮᱱᱴᱨᱤᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱱᱟᱜ, ᱠᱤᱪᱷᱤ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱠᱚ ᱟᱨ ᱥᱟᱶᱛᱮ ᱯᱩᱭᱥᱟᱹ ᱠᱚ ᱱᱟᱜ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱪᱮ ᱡᱟᱹᱞᱤ ᱠᱚ ᱠᱤᱨᱤᱧ ᱦᱩᱭ ᱞᱮᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱤᱫᱤ ᱛᱮ ᱚᱱᱟ ᱯᱩᱭᱥᱟᱹ ᱠᱚ ᱱᱟᱜ᱾ ᱛᱚᱵᱮ ᱫᱮᱞᱟ ᱵᱚ ᱩᱱᱠᱩ ᱠᱚᱦᱚᱸ ᱠᱤᱪᱷᱤ ᱥᱩᱨ ᱠᱚᱨᱮ ᱠᱷᱚᱱᱤᱧ ᱫᱮᱠᱷᱟᱣ ᱧᱚᱜ ᱟᱵᱚᱱᱟ᱾ ᱛᱚᱵᱮ ᱱᱩᱠᱤᱱ ᱱᱟᱜ ᱠᱟᱨᱟ ᱠᱩᱨᱩ ᱠᱤᱱ ᱛᱩᱞ ᱚᱰᱚᱠ ᱠᱮᱫ ᱠᱚᱣᱟ ᱦᱟᱹᱠᱩ᱾ ᱫᱮᱞᱟ ᱵᱚᱱ ᱫᱮᱠᱷᱟᱣ ᱧᱚᱜ ᱟᱵᱚᱱ ᱠᱟᱱᱟ ᱱᱟᱜ᱾ ᱱᱩᱠᱩ ᱫᱚ ᱢᱤᱫ ᱵᱚᱨᱟ ᱱᱟᱜ ᱱᱩᱠᱩ ᱫᱚᱧ ᱫᱮᱠᱷᱟᱣ ᱟᱵᱚᱱ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱱᱟᱜ ᱟᱹᱜᱩ ᱨᱮ ᱦᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱛᱚᱵᱮ ᱱᱩᱠᱩ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱢᱤᱫ ᱵᱚᱨᱟ ᱱᱟᱜ ᱠᱟᱨᱟ ᱠᱩᱨᱩ ᱠᱚᱦᱚᱸ ᱛᱩᱞ ᱚᱰᱚᱠ ᱠᱮᱫ ᱠᱚᱣᱟ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱠᱚᱲᱟ ᱠᱚ᱾ ᱛᱚ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱠᱚ ᱡᱟᱦᱟᱸᱧ ᱫᱮᱠᱷᱟᱣ ᱟᱵᱚᱱ ᱠᱟᱱᱟ ᱦᱟᱹᱠᱩ ᱠᱚ ᱱᱟᱜ, ᱛᱚ ᱦᱟᱹᱠᱩ ᱢᱟ ᱱᱟᱜ ᱟᱹᱰᱤ ᱵᱟᱝ ᱠᱚ ᱞᱟᱹᱴᱩ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱡᱚ ᱦᱤᱥᱟᱹᱵ ᱞᱮ ᱟᱲᱟᱜ ᱞᱮᱫ ᱠᱚᱣᱟ, ᱚᱱᱟ ᱦᱤᱥᱟᱹᱵ ᱫᱚ ᱱᱟᱜ ᱦᱟᱹᱠᱩ ᱠᱚ ᱦᱩᱰᱤᱧ ᱧᱚᱜ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱨᱟᱠᱟᱵ ᱤᱱᱟᱹᱜ ᱛᱮ ᱠᱷᱟᱠᱷᱚ ᱪᱟᱵᱟᱭᱮᱱᱟᱞᱤᱧ, ᱞᱚᱥᱚᱫ ᱢᱮᱥᱟᱭᱮᱱᱟ ᱠᱚ ᱮᱱ ᱠᱚ᱾ ᱛᱚᱵᱮ ᱱᱩᱠᱩ ᱠᱚ ᱱᱟᱜ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱠᱟᱨᱟ ᱠᱩᱨᱩ ᱱᱩᱠᱩ ᱛᱩᱞ ᱚᱰᱚᱠᱮᱫ ᱠᱚᱣᱟ ᱠᱚ ᱱᱟᱜ ᱦᱟᱹᱠᱩ ᱱᱟᱜ ᱛᱟᱵᱚᱱ᱾ ᱦᱟᱸᱰᱮ, ᱦᱟᱸᱰᱮ ᱤᱫᱤ ᱠᱚᱯᱮ ᱵᱟᱹᱞᱴᱤ ᱨᱮ, ᱦᱟᱱᱮ᱾ ᱵᱚᱭᱦᱟ ᱠᱚ, ᱱᱚᱣᱟ ᱟᱦᱟᱨ ᱞᱤᱧ ᱫᱮᱠᱷᱟᱣ ᱟᱵᱚᱱ ᱠᱟᱱᱟ ᱱᱟᱜ, ᱟᱹᱰᱤ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱟᱦᱟᱨ ᱠᱟᱱᱟ ᱛᱟᱞᱮ᱾ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱵᱚᱱ ᱧᱮᱞᱮᱫᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱦᱟᱱᱮ ᱦᱟᱱᱛᱮ ᱨᱮ ᱡᱟᱦᱟᱱᱟᱜ ᱵᱚᱱ ᱧᱮᱞ ᱧᱟᱢᱮᱫ ᱠᱚᱣᱟ ᱠᱚᱲᱟ ᱠᱚ, ᱚᱱᱛᱮ ᱫᱚ ᱱᱟᱜ ᱚᱱᱮ JCB ᱛᱮ ᱱᱟᱜ ᱟᱦᱟᱨ ᱵᱚ ᱨᱟᱹᱯᱩᱫ ᱦᱚᱪᱚ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ ᱚᱸᱰᱮ ᱜᱮ, ᱟᱨ ᱚᱸᱰᱮ ᱜᱮ ᱱᱟᱜ ᱯᱷᱩᱲ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ ᱵᱚ᱾ ᱛᱚᱵᱮ ᱫᱮᱞᱟ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱱᱟᱦᱟᱛᱮ ᱠᱚᱵᱚᱱ ᱫᱮᱠᱷᱟᱣ ᱟᱹᱪᱩᱨ ᱟᱵᱚ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱵᱚ ᱧᱮᱞ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱱ ᱜᱮᱭᱟ ᱱᱟᱜ, ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱱᱩᱱᱟᱹᱜ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱟᱦᱟᱨ ᱨᱮ ᱟᱞᱮ 60 ᱠᱤᱞᱳ ᱦᱟᱹᱠᱩ ᱞᱮ ᱟᱲᱟᱜ ᱞᱮᱫ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱫᱚ ᱟᱨ ᱪᱟᱞᱟᱱ ᱥᱮᱨᱢᱟ ᱨᱤᱱ ᱦᱚᱸ ᱠᱤᱪᱷᱤ ᱢᱟᱨᱮ ᱦᱟᱹᱠᱩ ᱠᱚᱦᱚᱸ ᱠᱚ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱛᱚᱵᱮ ᱱᱮᱥ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱞᱮᱠᱟ ᱧᱟᱢ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱞᱮ ᱢᱮᱱ ᱞᱟᱜᱼᱟ ᱦᱟᱹᱠᱩ, ᱚᱱᱠᱟ ᱫᱚ ᱱᱟᱜ ᱵᱟᱞᱮ ᱧᱟᱢ ᱫᱟᱲᱮ ᱟᱠᱟᱫ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱟᱹᱰᱤ ᱠᱚᱢ ᱵᱷᱟᱜᱽ ᱞᱮ ᱧᱟᱢ ᱟᱠᱟᱫ ᱠᱚᱣᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱪᱮ ᱤᱧ ᱦᱚᱸ ᱱᱟᱜ ᱵᱟᱹᱧ ᱞᱟᱹᱭ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱯᱮ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱚᱱᱠᱟ ᱫᱚ ᱱᱟᱜ ᱥᱤᱢᱮᱱᱴ ᱵᱚᱨᱟ ᱛᱮ ᱪᱷᱚ ᱵᱚᱨᱟ ᱫᱚᱠᱚ ᱦᱩᱭ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱛᱚᱵᱮ ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ, ᱫᱷᱤᱱᱟᱹᱝ ᱟᱨ ᱠᱤᱪᱷᱤ ᱜᱷᱟᱹᱲᱤᱡ ᱯᱚᱨᱮ ᱠᱷᱟᱱ ᱜᱮ ᱱᱟᱜ ᱤᱧ ᱟᱯᱮ ᱠᱚᱧ ᱫᱮᱠᱷᱟᱣ ᱟᱯᱮᱭᱟ, ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱦᱟᱹᱠᱩ ᱴᱳᱴᱟᱞ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱠᱤᱞᱳ ᱞᱮ ᱥᱟᱵ ᱟᱠᱟᱫ ᱠᱚᱣᱟ, ᱚᱱᱟ ᱱᱟᱜ ᱤᱧ ᱞᱟᱹᱭ ᱟᱵᱚᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱟᱞᱮ ᱟᱹᱛᱩ ᱦᱚᱲ ᱱᱚᱰᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱟᱦᱟᱨ ᱨᱮ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱢᱮᱢᱵᱚᱨ ᱦᱮᱱᱟᱜ ᱞᱮᱭᱟ ᱟᱨ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱴᱷᱮᱱ ᱱᱟᱜ ᱦᱟᱹᱴᱤᱧᱚᱜᱼᱟ, ᱚᱱᱟ ᱵᱞᱚᱜ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱠᱚᱦᱚᱸ ᱯᱩᱨᱟᱹᱯᱩᱨᱤ ᱱᱟᱜ ᱤᱧ ᱫᱮᱠᱷᱟᱣ ᱟᱵᱚᱱᱟ᱾ ᱛᱚᱵᱮ ᱱᱩᱠᱩ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱢᱤᱫ ᱵᱚᱨᱟ ᱱᱩᱠᱤᱱ ᱠᱚᱲᱟ ᱱᱟᱜ ᱠᱤᱱ ᱛᱩᱞ ᱚᱰᱚᱠᱮᱫ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱱᱟᱠᱩ, ᱦᱮᱸ? ᱱᱟᱠᱩ ᱵᱷᱟᱭ ᱦᱟᱹᱠᱩ᱾ ᱟᱨ ᱱᱩᱠᱩ ᱫᱚ ᱱᱟᱜ ᱱᱟᱥᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚ ᱞᱟᱹᱴᱩ ᱧᱚᱜ ᱜᱮᱭᱟ ᱱᱟᱜ᱾ ᱛᱚᱵᱮ ᱱᱚᱰᱮ ᱱᱟᱜ ᱱᱩᱭ ᱵᱟᱹᱵᱩ ᱠᱚᱲᱟ ᱱᱩᱠᱩᱭ ᱥᱟᱵ ᱟᱠᱟᱫ ᱠᱚᱣᱟ, ᱱᱚᱜᱼᱚ ᱱᱟ ᱥᱟᱭᱤᱡᱽ ᱱᱟᱜ ᱠᱚ ᱞᱟᱹᱴᱩ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱠᱤᱪᱷᱤ ᱫᱚ ᱱᱟᱜ ᱦᱩᱰᱤᱧ ᱫᱷᱟᱨᱟ ᱜᱮ ᱠᱚ ᱦᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚᱣᱟ, ᱵᱟᱝ ᱠᱚ ᱞᱟᱹᱴᱩ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱤᱱᱠᱩ ᱠᱚ ᱱᱟᱜ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱩᱱᱠᱩ ᱠᱚᱫᱚ ᱱᱮᱥ ᱨᱤᱱ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱚ, ᱟᱨ ᱱᱩᱱᱟᱹᱜ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱠᱚ ᱱᱩᱠᱩ ᱫᱚ ᱱᱟᱜ ᱫᱤᱱ ᱠᱟᱞᱚᱢ ᱨᱤᱱ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱚ᱾ ᱛᱚᱵᱮ ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ, ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱦᱟᱱᱛᱮ ᱱᱟᱜ ᱤᱧ ᱫᱮᱠᱷᱟᱣ ᱤᱫᱤᱭᱟᱵᱚᱱ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱥᱟᱢᱱᱟ ᱨᱮ ᱱᱟᱜ ᱱᱩᱭ ᱵᱟᱹᱵᱩ ᱠᱚᱲᱟ ᱦᱚᱲ ᱦᱮᱱᱟ ᱱᱚᱰᱮ, ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱟᱹᱣᱰᱤ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱛᱮ ᱱᱟᱜ ᱦᱟᱹᱠᱩ ᱞᱮ ᱥᱟᱵᱮᱫ ᱠᱚᱣᱟ ᱱᱟᱜ᱾ ᱟᱫᱚ ᱵᱟᱹᱣᱰᱤ ᱫᱚ ᱱᱟᱜ ᱜᱟᱯᱟ ᱠᱟᱱᱟ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱵᱚᱭᱦᱟ ᱠᱚ, ᱟᱫᱚ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱜᱮ ᱱᱟᱜ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱫᱟᱜ ᱠᱚ ᱯᱷᱩᱲ ᱟᱸᱡᱮᱫ ᱩᱛᱟᱹᱨᱮᱱ ᱛᱮ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱱᱟᱜ ᱦᱟᱹᱠᱩ ᱠᱚᱫᱚ ᱞᱮ ᱥᱟᱵᱮᱫ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱛᱚᱵᱮ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱠᱤᱪᱷᱤ ᱜᱟᱱ ᱫᱚ ᱱᱟᱜ ᱚᱱᱠᱟ ᱰᱷᱚᱰᱟ ᱠᱚ ᱦᱮᱱᱟᱜ ᱜᱮᱭᱟ, ᱵᱟᱝ ᱵᱚ ᱟᱨᱮᱡ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ, ᱛᱚ ᱚᱱᱟ ᱦᱚᱸ ᱱᱟᱜ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱪᱮ ᱜᱟᱯᱟ ᱵᱚ ᱟᱨᱮᱡᱟ, ᱚᱱᱟ ᱦᱚᱸ ᱱᱟᱜ ᱵᱟᱭ ᱴᱷᱟᱹᱣᱠᱟᱹ ᱩᱛᱟᱹᱨ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱛᱚᱵᱮ ᱠᱚᱲᱟ ᱠᱚ ᱪᱮᱫ ᱱᱟᱜ ᱠᱚ ᱢᱮᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱯᱚᱨᱮ ᱮᱱᱟᱝ ᱴᱷᱟᱹᱣᱠᱟᱹᱜᱼᱟ᱾ ᱛᱚᱵᱮ ᱱᱩᱭ ᱟᱹᱰᱤ ᱱᱟᱯᱟᱭ ᱜᱮ ᱛᱟᱵᱚ᱾ ᱦᱳᱭ, ᱦᱳᱭ᱾ ᱟᱹᱰᱤ ᱪᱮᱦᱨᱟ ᱞᱮ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱵᱟᱹᱣᱰᱤ ᱦᱤᱥᱟᱹᱵ ᱛᱮ ᱱᱟᱜ ᱞᱮ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱨᱮ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱜᱮᱭᱟ ᱥᱮ᱾ ᱦᱳᱭ᱾ ᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱢᱟᱱᱮ ᱢᱤᱫ ᱫᱤᱱ ᱛᱮ ᱵᱟᱞᱮ ᱜᱚᱡ ᱪᱟᱵᱟ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱠᱚ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱦᱳᱭ, ᱦᱳᱭ᱾ ᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱵᱟᱹᱨᱥᱤᱧ ᱜᱚᱫᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟᱞᱮ᱾ ᱦᱳᱭ᱾ ᱛᱚᱵᱮ ᱫᱤᱱ ᱠᱟᱞᱚᱢ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱵᱚ ᱥᱟᱵ ᱞᱮᱫ ᱠᱚᱣᱟ, ᱚᱱᱟ ᱠᱷᱚᱱ ᱫᱚ ᱠᱚᱢ ᱪᱮ ᱵᱚ ᱥᱟᱵ ᱟᱠᱟᱫ ᱠᱚᱣᱟ ᱰᱷᱮᱨ? ᱢᱟ ᱚᱱᱟ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱦᱚᱲ ᱠᱤᱪᱷᱤ ᱞᱟᱹᱭ ᱧᱚᱜ ᱟᱠᱚ ᱵᱤᱱ᱾ ᱵᱟᱝᱟ, ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚᱜᱮᱭᱟ ᱦᱟᱹᱠᱩ ᱢᱟ᱾ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱵᱟᱵᱚ ᱚᱣᱟᱨ ᱚᱰᱚᱠ ᱪᱟᱵᱟ ᱟᱠᱟᱫ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱫᱟᱨᱦᱟ ᱫᱷᱟᱨᱮ ᱢᱟ ᱦᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚᱜᱮᱭᱟ, ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱩᱱᱟᱹᱜ ᱠᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ, ᱯᱟᱞᱮ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱠᱚ ᱰᱷᱮᱨᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱛᱚᱵᱮ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱠᱩᱭᱤᱱᱴᱟᱞ ᱜᱟᱱ ᱠᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱞᱮᱠᱟ ᱟᱱᱡᱟᱫ ᱛᱮ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱᱟ? ᱛᱚ ᱯᱨᱟᱭ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱ ᱜᱮᱭᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱠᱚ, ᱢᱟᱱᱮ ᱴᱚᱞᱟ ᱡᱟᱠ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱯᱮᱲᱟ ᱠᱚᱦᱚᱸ ᱠᱚ ᱡᱚᱢ ᱥᱮᱴᱮᱨ ᱩᱛᱟᱹᱨᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱥᱮᱴᱮᱨ ᱚᱱᱠᱟ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱟᱹᱰᱤ ᱨᱟᱹᱥᱠᱟᱹ ᱠᱟᱛᱷᱟ᱾ ᱦᱳᱭ, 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 ᱢᱟᱱᱮ ᱯᱮᱲᱟ ᱠᱚ ᱯᱩᱨᱵᱷᱩ ᱠᱚ ᱡᱚᱛᱚ ᱠᱚ ᱦᱩᱭ ᱩᱛᱟᱹᱨᱚᱜᱼᱟ, ᱦᱩᱭ ᱩᱛᱟᱹᱨᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱛᱚᱵᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱟᱹᱣᱰᱤ ᱟᱵᱚ, ᱚᱱᱟ ᱯᱚᱨᱮ ᱱᱟᱜ ᱥᱟᱠᱨᱟᱛ᱾ ᱛᱚᱵᱮ ᱥᱟᱠᱨᱟᱛ ᱵᱟᱥᱠᱮ ᱢᱟ ᱱᱟᱜ ᱜᱟᱹᱲᱤ ᱟᱥᱮᱱ ᱠᱚ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱚᱱᱠᱟ ᱜᱮᱵᱚ ᱪᱟᱞᱟᱜᱼᱟ, ᱟᱨ ᱜᱟᱹᱲᱤ ᱟᱥᱮᱱ ᱠᱚᱦᱚᱸ ᱠᱚ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱜᱮᱭᱟ ᱟᱵᱚ ᱟᱹᱛᱩ ᱠᱚᱛᱮ᱾ ᱛᱚᱵᱮ ᱩᱱᱠᱩ ᱠᱚᱦᱚᱸ ᱡᱚᱛᱚ ᱵᱚ ᱥᱮᱴᱮᱨᱚᱜ ᱠᱷᱟᱱ ᱫᱚ ᱦᱟᱹᱠᱩ ᱠᱤᱪᱷᱤ ᱠᱩᱴᱤ ᱫᱚᱠᱚ ᱯᱟᱲᱟᱣ ᱧᱚᱜᱚᱜ ᱜᱮᱭᱟ ᱪᱮ? ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱪᱟᱠᱷᱱᱟ ᱥᱟᱞᱟᱜ, ᱵᱟᱝ ᱪᱮ? ᱴᱷᱤᱠ, ᱴᱷᱤᱠ, ᱴᱷᱤᱠ᱾ ᱟᱹᱰᱤ ᱪᱟᱠᱷᱱᱟ ᱢᱮᱥᱟ ᱫᱚᱠᱚ ᱯᱟᱲᱟᱣ ᱧᱚᱜᱚᱜ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱵᱟᱠᱚ ᱪᱟᱵᱟᱜ ᱫᱚ, ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱡᱤᱞ ᱠᱚ ᱱᱟᱜ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱜᱮᱫᱚ᱾ ᱦᱳᱭ, ᱦᱳᱭ, ᱦᱳᱭ᱾ ᱚᱱᱟ ᱦᱤᱥᱟᱹᱵ ᱜᱮ ᱵᱚᱭᱦᱟ ᱠᱚ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱢᱟ᱾ ᱪᱤᱠᱟᱹᱭᱟᱢ ᱟᱨ᱾ ᱦᱳᱭ, ᱦᱳᱭ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱣᱟ ᱱᱟᱜ ᱟᱦᱟᱨ ᱨᱮᱜᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱪᱟᱞᱟᱱ ᱥᱮᱨᱢᱟ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ, ᱚᱱᱟ ᱢᱟᱲᱟᱝ ᱥᱮᱨᱢᱟ ᱯᱟᱞᱮ ᱰᱟᱠᱨᱟ ᱟᱦᱟᱨ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱩᱱ ᱡᱚᱦᱚᱜ, ᱦᱳᱭ, ᱦᱩᱭ ᱞᱮᱱᱟ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ᱾ ᱛᱚᱵᱮ ᱩᱱ ᱡᱚᱦᱚᱜ ᱫᱚ ᱦᱟᱹᱠᱩ ᱫᱚ ᱚᱱᱠᱟ ᱫᱚ ᱵᱟᱠᱚ ᱞᱟᱹᱴᱩ ᱞᱮᱱᱟ, ᱟᱨ ᱟᱲᱟᱜ ᱫᱚᱞᱮ ᱟᱲᱟᱜ ᱞᱮᱫ ᱠᱚᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱛᱚᱵᱮ ᱱᱮᱥ ᱫᱚ ᱱᱟᱜ ᱡᱟᱦᱳᱠ ᱦᱟᱹᱠᱩ ᱠᱚᱫᱚ ᱟᱹᱰᱤ ᱞᱟᱹᱴᱩ ᱟᱠᱟᱱᱟ ᱠᱚ, ᱟᱨ ᱵᱷᱟᱜᱽ ᱨᱮᱦᱚᱸ ᱱᱟᱜ ᱡᱟᱦᱳᱠ ᱟᱹᱰᱤ ᱰᱷᱮᱨ ᱰᱷᱮᱨ ᱯᱟᱲᱟᱜ ᱞᱮᱠᱟᱞᱮ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣᱮᱫᱼᱟ᱾ ᱢᱟᱱᱮ 3 ᱠᱤᱞᱳ, 4 ᱠᱤᱞᱳ ᱠᱚ ᱦᱩᱭ ᱜᱚᱫᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱦᱳᱭ᱾ ᱛᱚᱵᱮ ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ ᱵᱚᱭᱦᱟ, ᱢᱟ ᱢᱩᱪᱟᱹᱫ ᱨᱮ ᱡᱚᱦᱟᱨ᱾ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱱᱚᱣᱟ 2026 ᱨᱤᱱᱤᱡ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱪᱮ ᱡᱚᱜᱚ ᱵᱟᱵᱟ ᱛᱟᱞᱮ ᱱᱟᱜ ᱱᱩᱭ ᱥᱟᱢᱱᱟ ᱨᱮ ᱦᱮᱱᱟᱭᱟ᱾ ᱱᱩᱭ ᱫᱚ ᱱᱟᱜ ᱡᱚᱜᱚ ᱵᱟᱵᱟ ᱠᱟᱱᱟᱭ ᱛᱟᱵᱚᱱ, ᱛᱚᱵᱮ ᱱᱩᱭ ᱜᱮ ᱱᱟᱜ ᱞᱟᱹᱭ ᱟᱵᱚᱱᱟᱭ ᱱᱮᱥ ᱨᱤᱱ ᱦᱟᱹᱠᱩ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱠᱩᱭᱤᱱᱴᱟᱞ ᱜᱟᱱ ᱠᱚ ᱥᱟᱵ ᱟᱠᱟᱱᱟ? ᱠᱩᱭᱤᱱᱴᱟᱞ ᱜᱟᱱ ᱠᱚ ᱦᱩᱭ ᱟᱠᱟᱱᱟ ᱦᱟᱹᱠᱩ᱾ ᱛᱚᱵᱮ ᱠᱷᱟᱱ ᱫᱚ ᱟᱵᱚ ᱟᱹᱛᱩ ᱦᱚᱲ ᱟᱹᱰᱤ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱜᱮᱵᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ ᱪᱮ ᱱᱟᱜ ᱵᱷᱟᱜᱽ ᱨᱮᱫᱚ? ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱜᱮᱵᱚᱱ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱜᱟᱹᱲᱤ ᱟᱥᱮᱱ ᱵᱟᱠᱷᱨᱟ ᱦᱚᱸ ᱵᱚ ᱥᱟᱨᱮᱡ ᱢᱟᱱᱮ ᱜᱟᱹᱲᱤ ᱦᱚᱲ ᱦᱚᱸᱵᱚᱱ ᱦᱟᱹᱴᱤᱧ ᱟᱠᱚᱣᱟ, ᱡᱚᱢ ᱵᱟᱲᱟ ᱦᱚᱪᱚ ᱠᱚᱣᱟ ᱵᱚᱱ, ᱚᱱᱠᱟ ᱞᱮᱠᱟ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱢᱟ ᱟᱹᱰᱤ ᱨᱟᱹᱥᱠᱟᱹ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱜᱮ᱾ ᱛᱚᱵᱮ ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ, ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱠᱤᱪᱷᱤ ᱠᱚᱲᱟ ᱠᱚ ᱱᱟᱜ ᱧᱟᱢ ᱠᱚᱣᱟ ᱵᱚ, ᱩᱱᱠᱩ ᱯᱟᱦᱴᱟ ᱠᱷᱚᱱ ᱦᱚᱸ ᱠᱤᱪᱷᱤ ᱵᱚ ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱧᱚᱜᱟ ᱱᱟᱜ ᱜᱟᱞᱚᱪ ᱠᱚ᱾ ᱚᱱᱟᱨᱮ ᱫᱟᱫᱟ ᱦᱚᱲ ᱱᱟᱜ ᱦᱮᱱᱟᱭᱟ, ᱛᱚ ᱱᱩᱭ ᱦᱚᱸ ᱱᱟᱜ ᱠᱤᱪᱷᱤ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱱᱟᱜ ᱱᱚᱣᱟ ᱟᱦᱟᱨ ᱨᱮ ᱦᱟᱹᱠᱩ ᱱᱟᱜ ᱜᱚᱡ ᱠᱮᱫ ᱠᱚᱣᱟ, ᱛᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱟᱨᱮᱛᱮ ᱱᱟᱜ ᱠᱤᱪᱷᱤ ᱞᱟᱹᱭ ᱧᱚᱜᱟᱭ᱾ ᱫᱟᱫᱟ, ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱜᱟᱱ ᱦᱟᱹᱠᱩ ᱫᱚᱵᱚ ᱤᱱᱠᱟᱹ ᱛᱮᱵᱚ ᱜᱚᱡ ᱟᱠᱟᱫ ᱠᱚ ᱞᱮᱠᱟ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱᱟ? ᱚᱱᱠᱟᱛᱮ 2 ᱠᱩᱭᱤᱱᱴᱟᱞ ᱜᱟᱱ ᱫᱚᱠᱚ ᱦᱩᱭ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ 2 ᱠᱩᱭᱤᱱᱴᱟᱞ ᱜᱟᱱ ᱫᱚᱠᱚ ᱦᱩᱭ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱦᱳᱭ᱾ ᱟᱨ ᱟᱵᱚ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱥᱚᱝᱠᱷᱭᱟ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱵᱚᱱᱟ 101᱾ ᱦᱳᱭ, 101, ᱦᱮᱸ? ᱦᱳᱭ᱾ ᱛᱚᱵᱮ ᱠᱷᱟᱱ ᱢᱟ ᱟᱹᱰᱤ ᱥᱟᱯᱷᱤᱥᱤᱭᱮᱱᱴ ᱞᱮᱠᱟ ᱦᱟᱹᱠᱩ ᱢᱟᱱᱟᱜ ᱵᱷᱟᱜᱽ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱵᱚ ᱯᱟᱲᱟᱜᱼᱟ, 2 ᱠᱤᱞᱳ ᱜᱟᱱ ᱠᱟᱛᱮ ᱦᱮᱸ? ᱫᱚᱵᱚᱱ ᱯᱟᱲᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱱᱤᱦᱟᱹᱛᱤ ᱪᱮ? ᱛᱚ ᱵᱟᱹᱣᱰᱤ ᱫᱚ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱟᱹᱰᱤ ᱟᱨᱟᱢ ᱥᱮ ᱜᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱵᱚᱱ ᱵᱟᱹᱣᱰᱤᱜᱼᱟ᱾ ᱦᱳᱭ, ᱦᱳᱭ, ᱦᱳᱭ᱾ ᱱᱚᱰᱮ 2 ᱥᱮᱨᱢᱟ ᱢᱟᱲᱟᱝ ᱨᱮ ᱱᱚᱰᱮ ᱰᱟᱠᱨᱟ ᱟᱦᱟᱨ ᱞᱟᱜ ᱟᱵᱚ, ᱛᱚᱵᱮ ᱱᱮᱥ ᱪᱮᱫ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱢᱟᱱᱮ ᱟᱵᱚ ᱮᱠᱞᱟ ᱛᱮᱜᱮ ᱵᱚ ᱜᱚᱡ ᱠᱮᱫ ᱠᱚᱣᱟ ᱟᱨ ᱯᱷᱩᱲ ᱠᱮᱜᱼᱟ ᱵᱚ, ᱯᱩᱨᱟᱹᱯᱩᱨᱤ ᱫᱟᱜ ᱵᱚ ᱟᱸᱡᱮᱫ ᱩᱛᱟᱹᱨ ᱠᱮᱜᱼᱟ? ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱪᱮᱫ ᱠᱚ ᱢᱮᱛᱟᱜᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱚᱢᱨᱤᱛᱥᱚᱨ ᱪᱮ ᱤᱭᱟᱹ ᱟᱦᱟᱨ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱵᱚᱱ ᱵᱮᱱᱟᱣᱮᱫᱼᱟ᱾ ᱵᱮᱱᱟᱣᱟ᱾ ᱦᱳᱭ, ᱪᱮᱨᱦᱟ᱾ ᱦᱳᱭ, ᱢᱟᱱᱮ ᱦᱳᱭ᱾ ᱯᱟᱨᱠ ᱠᱚ ᱱᱟᱜ ᱵᱮᱱᱟᱣᱟ᱾ ᱯᱟᱨᱠ ᱠᱚ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱡᱚᱛᱚᱣᱟᱜ ᱵᱳᱴ ᱯᱷᱳᱴ ᱠᱚ ᱱᱟᱜ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ, ᱦᱳᱭ, ᱚᱱᱠᱟ ᱞᱮᱠᱟᱱ ᱟᱦᱟᱨ ᱵᱚᱱ ᱵᱮᱱᱟᱣᱟ᱾ ᱦᱳᱭ, ᱚᱱᱟ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱛᱮ ᱱᱟᱜ ᱡᱟᱦᱳᱠ ᱱᱚᱣᱟ ᱟᱦᱟᱨ ᱫᱚ ᱱᱟᱜ ᱯᱷᱩᱲ ᱟᱸᱡᱮᱫ ᱟᱠᱟᱜᱼᱟ ᱵᱚ᱾ ᱦᱳᱭ, ᱦᱳᱭ᱾ ᱛᱚ ᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱱᱟᱜ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱜᱮ ᱱᱟᱜ ᱞᱟᱜ ᱟᱵᱟ ᱪᱮ? ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱞᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱦᱳᱭ, ᱵᱮᱥ᱾ ᱟᱨ ᱟᱦᱟᱨ ᱟᱲᱮ ᱠᱚᱦᱚᱸ ᱡᱟᱦᱟᱱᱟᱜ ᱫᱮᱠᱷᱟᱣ ᱟᱵᱚᱱ ᱠᱟᱹᱱᱟᱹᱧ ᱵᱚᱭᱦᱟ ᱠᱚ, ᱱᱚᱜᱼᱚ ᱱᱚᱛᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱞᱮᱠᱟ ᱞᱟᱴᱟ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱞᱟᱴᱟ ᱠᱚᱫᱚ ᱱᱟᱜ ᱡᱟᱦᱳᱠ ᱵᱚ ᱢᱟᱜ ᱥᱟᱯᱷᱟ ᱦᱚᱪᱚ ᱠᱚᱣᱟ ᱱᱟᱜ᱾ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱪᱮᱨᱦᱟ ᱤᱭᱟᱹᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱟᱹᱰᱤ ᱪᱮᱨᱦᱟ ᱱᱟᱜ ᱢᱟᱱᱮ ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱛᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱢᱟᱨᱵᱚᱞ ᱯᱷᱤᱴᱤᱝᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱯᱷᱤᱴᱤᱝᱚᱜᱼᱟ, ᱛᱚ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱵᱚᱭᱦᱟ ᱠᱚᱦᱚᱸ ᱡᱩᱫᱤ ᱱᱚᱰᱮ ᱥᱮᱞᱯᱷᱤ ᱩᱴᱷᱟᱹᱣ ᱥᱟᱱᱟ ᱵᱚᱱᱟ ᱱᱟᱜ, ᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱱᱚᱰᱮ ᱦᱮᱡ ᱠᱟᱛᱮ ᱵᱚ ᱩᱴᱷᱟᱹᱣ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱦᱳᱭ᱾ ᱛᱚᱵᱮ ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ ᱫᱟᱫᱟ, ᱦᱮᱸ? ᱦᱟᱹᱠᱩ ᱠᱚ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱤᱧ ᱫᱮᱠᱷᱟᱣᱟᱫ ᱵᱚᱱᱟ, ᱫᱮᱞᱟ ᱵᱚᱱ ᱛᱚᱵᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱟᱹᱞᱴᱤᱱ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱦᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚᱣᱟ ᱟᱹᱰᱤ ᱟᱭᱴᱮᱢ ᱠᱚ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱪᱮ ᱨᱚᱠᱚᱡ ᱵᱚ ᱢᱮᱛᱟ ᱠᱚ ᱠᱟᱱᱟ, ᱱᱩᱠᱩ ᱨᱚᱠᱚᱡ ᱱᱟᱜ ᱱᱚᱣᱟ ᱨᱮᱫᱚ ᱯᱩᱨᱟᱹᱯᱩᱨᱤ ᱠᱚ ᱥᱟᱵ ᱠᱟᱛᱮᱫ ᱠᱚ ᱟᱹᱜᱩ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱚᱝᱠᱟᱛᱮ ᱟᱦᱟᱨᱤᱧ ᱫᱮᱠᱷᱟᱣ ᱟᱵᱚᱱ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱣᱟ ᱟᱦᱟᱨ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱛᱟᱞᱮ ᱟᱹᱰᱤ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱟᱦᱟᱨ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱰᱮ ᱜᱮ ᱢᱤᱢᱤᱫ ᱥᱮᱨᱢᱟ ᱫᱚ ᱡᱟᱦᱳᱠ ᱰᱟᱠᱨᱟ ᱠᱟᱛᱮᱫ ᱞᱮ ᱜᱚᱡ ᱦᱚᱪᱚ ᱞᱮᱫ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱛᱚᱵᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱯᱚᱨᱮ ᱦᱚᱸ ᱱᱟᱜ ᱞᱮ ᱪᱮᱥᱴᱟᱭᱟ, ᱰᱟᱠᱨᱟ ᱠᱟᱛᱮᱫ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱜᱚᱡ ᱦᱚᱪᱚ ᱠᱚᱣᱟ ᱵᱚ ᱢᱮᱱᱛᱮ᱾ ᱟᱫᱚ ᱠᱤᱪᱷᱤ ᱱᱟᱜ ᱱᱮᱥ ᱞᱟ ᱦᱚᱪᱚᱭᱟᱵᱚ ᱛᱚ, ᱚᱱᱟ ᱤᱫᱤ ᱛᱮ ᱱᱟᱜ ᱟᱫᱚ ᱠᱤᱪᱷᱤ ᱯᱷᱩᱲ ᱟᱸᱡᱮᱫ ᱠᱚ᱾ ᱛᱚᱵᱮ ᱱᱚᱰᱮ ᱫᱚ ᱱᱟᱜ ᱟᱞᱮ ᱟᱹᱛᱩ ᱨᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱱᱟᱜ ᱦᱟᱹᱠᱩ ᱜᱚᱡ ᱦᱩᱭᱮᱱᱟ, ᱛᱚ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱦᱟᱹᱠᱩ ᱫᱚ ᱱᱟᱜ ᱜᱚᱡ ᱦᱩᱭ ᱩᱛᱟᱹᱨ ᱟᱠᱟᱫ ᱠᱚᱣᱟᱞᱮ᱾ ᱛᱚ ᱱᱚᱰᱮ ᱫᱚ ᱱᱟᱜ ᱢᱮᱢᱵᱚᱨ ᱞᱮᱠᱟ ᱛᱮᱫᱚ ᱦᱮᱱᱟᱜ ᱞᱮᱭᱟ 101᱾ ᱛᱚᱵᱮ ᱦᱟᱹᱴᱤᱧ ᱠᱚ ᱱᱟᱜ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱞᱮ ᱦᱟᱹᱴᱤᱧ ᱟᱠᱟᱫ ᱠᱚᱣᱟ, ᱡᱩᱲᱩ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱞᱮ ᱵᱷᱟᱜᱽ ᱞᱮ ᱧᱟᱢ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ, ᱫᱮᱞᱟ ᱵᱚ ᱚᱱᱟ ᱱᱟᱜ ᱤᱧ ᱫᱮᱠᱷᱟᱣ ᱟᱵᱚᱱᱟ᱾ ᱛᱚᱵᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱡᱩᱲᱩ ᱦᱚᱸ ᱱᱟᱜ ᱯᱮ ᱴᱷᱮᱱ ᱵᱷᱟᱜᱽ ᱟᱠᱟᱱᱟ ᱠᱚ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱪᱮ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱦᱟᱹᱠᱩ ᱟᱨ ᱤᱱᱟᱹ ᱢᱤᱰᱤᱭᱟᱢ ᱠᱚ ᱟᱨ ᱩᱱᱠᱩ ᱠᱷᱩᱪᱨᱟᱹ ᱦᱟᱹᱠᱩ ᱵᱚ ᱢᱮᱱᱮᱫᱼᱟ, ᱩᱱᱠᱩ ᱠᱚ ᱱᱟᱜ᱾ ᱛᱚᱵᱮ ᱫᱮᱞᱟ ᱵᱚᱱ ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱞᱚᱜ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱦᱟᱱᱛᱮ ᱢᱟᱲᱟᱝ ᱥᱮᱫ ᱵᱚᱱ ᱧᱮᱞ ᱤᱫᱤ ᱱᱟᱜ᱾ ᱟᱨ ᱱᱩᱠᱩ ᱫᱚ ᱱᱟᱜ ᱥᱮᱬᱟ ᱦᱟᱹᱠᱩ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱯᱤᱥ ᱠᱚ ᱠᱚᱢ ᱮᱱ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱛᱮ ᱱᱟᱜ ᱱᱩᱠᱩ ᱨᱮ ᱛᱟᱞᱟᱨᱮ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱯᱤᱥ ᱯᱤᱥ ᱠᱟᱛᱮᱫ ᱠᱚ ᱦᱟᱹᱴᱤᱧ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱚᱱᱟ ᱯᱚᱨᱮ ᱦᱟᱱᱛᱮ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱵᱚᱱ ᱧᱮᱞ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱠᱚ ᱠᱟᱱᱟ, ᱩᱱᱠᱩ ᱫᱚ ᱠᱷᱩᱪᱨᱟᱹ ᱦᱟᱹᱠᱩ᱾ ᱟᱨ ᱚᱱᱟ ᱠᱷᱚᱱ ᱦᱟᱱᱟ ᱯᱟᱥᱴᱟ ᱨᱮ, ᱟᱨ ᱱᱚᱰᱮ ᱫᱚ ᱱᱟᱜ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱵᱚᱱ ᱧᱮᱞᱮᱫ ᱠᱟᱱ, ᱱᱩᱠᱩ ᱟᱲᱟᱜ ᱦᱟᱹᱠᱩ ᱜᱮ ᱱᱟᱜ, ᱱᱩᱠᱩ ᱫᱚ ᱢᱤᱰᱤᱭᱟᱢ ᱥᱟᱭᱤᱡᱽ ᱠᱚ ᱱᱟᱜ᱾ ᱛᱚ ᱯᱮ ᱡᱟᱭᱜᱟ ᱨᱮ ᱱᱚᱜᱼᱚ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱠᱚ ᱵᱷᱟᱜᱽ ᱟᱠᱟᱱᱟ ᱱᱟᱜ᱾ ᱛᱚᱵᱮ ᱱᱩᱠᱩ ᱫᱚ ᱱᱟᱜ ᱯᱮ ᱡᱟᱭᱜᱟ ᱨᱮᱱ ᱢᱤᱫ ᱦᱚᱲ ᱡᱚᱛᱚ ᱵᱷᱟᱜᱽ ᱠᱷᱚᱱ ᱱᱟᱜ ᱢᱤᱢᱤᱫ ᱵᱷᱟᱜᱽ ᱠᱟᱛᱮ ᱠᱚ ᱦᱟᱹᱨᱟ᱾ ᱟᱨ ᱦᱟᱱᱟ ᱥᱟᱭᱤᱰ ᱥᱮᱫ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱨᱚᱠᱚᱡ ᱠᱚ ᱦᱟᱹᱴᱤᱧ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱫᱮᱞᱟ ᱱᱟᱜ ᱤᱧ ᱫᱮᱠᱷᱟᱣ ᱟᱵᱚᱱ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱩᱱᱠᱩ ᱠᱩᱲᱤ ᱵᱚᱦᱤᱱ ᱯᱟᱹᱪᱷᱞᱟᱹ ᱨᱮ ᱧᱮᱞ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱠᱚ ᱠᱟᱱ ᱜᱮᱭᱟ ᱯᱮ, ᱚᱸᱰᱮᱱᱟᱜ ᱨᱚᱠᱚᱡ ᱦᱚᱸ ᱱᱟᱜ ᱠᱚ ᱦᱟᱹᱴᱤᱧ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱚᱠᱟ ᱞᱮᱠᱟᱱᱟᱜ ᱥᱤᱨᱤᱭᱟᱞ ᱟᱠᱟᱫ ᱚᱱᱠᱟ ᱜᱮ᱾ ᱚᱱᱠᱟ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ, ᱚᱱᱠᱟ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ᱾ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱠᱤᱪᱷᱤ ᱟᱦᱟᱨ ᱨᱮᱢᱟ ᱦᱟᱹᱠᱩ ᱦᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚᱜᱮ ᱱᱟᱜ, ᱵᱟᱠᱚ ᱥᱟᱵ ᱪᱟᱵᱟ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱦᱳᱭ ᱵᱷᱟᱭ, ᱟᱯᱮ ᱮᱴᱮᱫ ᱦᱚᱸ ᱞᱚᱜᱚᱱ ᱞᱮᱴ ᱵᱟᱝᱟ᱾ ᱟᱯᱮ ᱵᱷᱟᱭ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱥᱤᱨᱤᱭᱟᱞ ᱤᱫᱤ ᱠᱚᱢ᱾ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱱᱟᱜ ᱦᱟᱹᱨ ᱮᱦᱚᱵ ᱩᱛᱟᱹᱨ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱨᱟᱢᱮᱥᱣᱚᱨ ᱵᱮᱥᱨᱟ ᱱᱟᱜ ᱮ ᱦᱟᱹᱨᱮᱫ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱦᱟᱱᱟ ᱱᱟᱣᱟ ᱜᱮ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱮᱨ ᱠᱟᱠᱚ ᱯᱮ ᱨᱚᱠᱚᱡ ᱫᱚ᱾ ᱱᱚᱰᱮ ᱦᱟᱹᱴᱤᱧ ᱫᱚ᱾ ᱰᱚᱵᱚᱞ ᱰᱚᱵᱚᱞ ᱦᱚᱲ ᱠᱤᱱ, ᱵᱟᱨ ᱦᱚᱲ᱾ ᱵᱟᱝ, ᱤᱭᱟᱹ ᱟᱠᱟᱜ ᱠᱤᱱ, ᱴᱟᱞᱤ ᱟᱠᱟᱜ ᱠᱤᱱ᱾ ᱵᱤᱠᱨᱚᱢ, ᱴᱟᱞᱤ ᱟᱠᱟᱜ ᱵᱤᱱ ᱴᱳᱴᱟᱞ ᱫᱚ? ᱴᱟᱞᱤ ᱟᱠᱟᱜ ᱪᱮ ᱵᱤᱱ? ᱴᱟᱞᱤ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱦᱤᱥᱟᱹᱵ ᱛᱮ ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱡᱚᱛᱚ, ᱡᱚᱛᱚ᱾ ᱚᱱᱟ ᱛᱟᱭᱚᱢ ᱩᱱᱤ ᱦᱚᱦᱚ ᱛᱚᱨᱟᱭ ᱢᱮ᱾ ᱨᱟᱢᱪᱚᱸᱫᱽᱨᱚ ᱴᱩᱰᱩ᱾ ᱨᱟᱢᱪᱚᱸᱫᱽᱨᱚ ᱴᱩᱰᱩ ᱦᱳᱭ᱾ ᱯᱟᱹᱰᱩ᱾ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱢᱮᱛᱟᱭ ᱠᱟᱱᱟ, "ᱟᱹᱜᱩᱣᱟᱹᱧ ᱢᱮ", ᱟᱨ ᱟᱡ ᱫᱚ ᱵᱟᱭ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱢᱤᱫ ᱥᱮᱫ ᱠᱷᱚᱱ ᱜᱮ᱾ ᱮᱭ, ᱢᱤᱫ ᱥᱮᱫ ᱠᱷᱚᱱ ᱜᱮ᱾ ᱦᱳᱭ, ᱦᱟᱱᱛᱮ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱤᱫᱤᱭᱟ, ᱵᱟᱫᱟᱢ ᱥᱮᱫ ᱪᱟᱞᱟᱣ᱾ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭᱟᱜ ᱵᱷᱟᱜᱽ ᱨᱮ ᱯᱟᱲᱟᱜ᱾ ᱦᱟᱸᱰᱮ ᱵᱷᱟᱜᱽ ᱵᱷᱟᱜᱽ ᱴᱷᱮᱱ ᱠᱤᱱ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ ᱥᱮ ᱞᱟᱹᱭ ᱤᱫᱤᱭᱟᱠᱚ ᱛᱚ? ᱦᱟᱡᱩᱨ, ᱦᱟᱡᱩᱨ᱾ ᱯᱩᱭᱥᱟᱹ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱞᱮᱠᱟ᱾ ᱵᱟᱝᱟ, ᱤᱭᱟᱹᱭ ᱱᱟᱹᱧ, ᱡᱳᱨ ᱛᱮ᱾ ᱯᱩᱨᱢᱟ ᱢᱟᱹᱡᱷᱤ᱾ ᱧᱮᱫ ᱠᱚᱣᱟ, ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱞᱮ ᱡᱚᱢᱮᱫ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱚᱱᱮ ᱚᱱᱠᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱩᱭ ᱫᱚ ᱱᱟᱜ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱵᱚᱱ ᱧᱮᱞ ᱟᱠᱟᱱ, ᱱᱩᱭ ᱫᱚ ᱱᱟᱜ ᱪᱷᱩᱴᱩ ᱨᱟᱢ ᱠᱤᱥᱠᱩ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱪᱮ ᱱᱩᱭ ᱦᱚᱸ ᱱᱟᱜ ᱭᱩᱴᱩᱵᱚᱨ ᱠᱟᱱ ᱜᱮ, ᱟᱨ ᱥᱤᱝᱜᱟᱨ ᱦᱚᱸᱭ ᱥᱤᱝᱜᱟᱨ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱚᱸᱰᱮ ᱵᱟᱨᱭᱟ ᱜᱮ, ᱮᱠ, ᱫᱩᱭ, ᱛᱤᱱ, ᱪᱟᱨ, ᱯᱮᱭᱟ, ᱯᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱨ ᱪᱟᱨ, ᱯᱮᱭᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱦᱮᱨ ᱠᱤ ᱠᱟᱱ ᱰᱟᱠᱨᱟ ᱤᱫᱤ ᱠᱚ᱾ ᱟᱨ ᱚᱠᱚᱭ ᱱᱟ ᱪᱚᱠᱚ ᱵᱟᱞᱟ ᱠᱟᱱ ᱛᱮᱜᱮ ᱞᱟᱹᱭ ᱵᱟᱝ᱾ ᱵᱚᱭᱦᱟ ᱠᱚ, ᱛᱚᱵᱮ ᱵᱷᱟᱜᱽ ᱠᱚᱢᱟ ᱵᱚ ᱦᱟᱹᱨ ᱠᱮᱫ ᱜᱮᱭᱟ, ᱟᱨ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱵᱟᱹᱭ ᱵᱟᱹᱭ ᱛᱮ ᱚᱲᱟᱜ ᱥᱮᱫ ᱜᱮ ᱱᱟᱜ ᱵᱚ ᱥᱮᱱ ᱤᱫᱤᱜᱼᱟ᱾ ᱛᱚ ᱟᱹᱰᱤ ᱵᱟᱝ ᱵᱚ ᱡᱤᱞᱤᱧᱟ ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱞᱚᱜ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱫᱚ᱾ ᱢᱟ ᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱢᱩᱪᱟᱹᱫ ᱨᱮ ᱡᱚᱦᱟᱨ᱾